كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا، إنك أنت العليم الحكيم. Так, أستعيذ بالله. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد. Шуна, шу зударий белча церан ах даьхни ду шуна, церан бер нагахь санна дацахь. Из зударши. فإن كان لهن ولد, нагахь санна церан бер хилахь, فلكم الربع, шун четвёртая часть ю, مما تركن, цар дитинчунах. من بعد وصية يوصين بها أو دين, цар весет динчул тӀехь, тӀаккха церан далахь декхар дӀаделлачул тӀехь. يوصين, женский род. أي ولكم أيها الأزواج, хӀай майранаш, نصف ما تركته زوجاتكم, шу зударша дитинчунах ах хир ду шун, إن لم يكن لزوجاتكم ولد, нагахь санна шу зударий бер дацахь. منكم أو من غيركم, шух бер далира иза я кхечунах бер далира иза. فإن كان لهن ولد, нагахь санна церан бер далахь, فلكم الربع مما تركن من الميراث, шуна диъалгӀа дакъа хир ду цар дитинчунах, ицу наследство. من بعد الوصية وقضاء الدين, весет динчул тӀехь, декхар дӀаделлачул тӀехь. ولهن الربع مما تركتم, шуна, то есть царна, зударшна, аша дитинчунах диъалгӀа дакъа хир ду шу делча. إن لم يكن لكم ولد, шуна шу бер дацахь нагахь санна. فإن كان لكم ولد, нагахь санна шу бер хилахь, فلهن الثمن مما تركتم, царна бархӀалгӀа дакъа хир ду аша дитинчунах. من بعد وصية توصون بها أو دين, аша деш долу весет динчул тӀехь, шух декхар дӀаделлачул тӀехь. Весет кхочушдинчул тӀехь. أي ولزوجاتكم واحدة فأكثر, шу зударшна цхьаъ ялахь, кхин дукха ялахь, الربع مما تركتم من الميراث, диъалгӀа дакъа хир ду аша дитинчунах. إن لم يكن لكم ولد مطلقا, шун нагахь санна бер дацахь, совсем боху ду مطلقا. فإن كان لكم ولد, нагахь санна шу бер далахь, فلزوجاتكم الثمن مما تركتم من الميراث, нагахь санна шу бер далахь, зударшна бархӀалгӀа дакъа хир ду аша дитина долу, аша йитина йолу тӀаьхьенах. من بعد إخراج الوصية, весет кхочушдинчул тӀехь, وقضاء الدين عن الميت, да, декхар веллачун дийна дӀаделлачул тӀехь. وإن كان رجل يورث كلالة, нагахь санна цхьа стаг валахь, цуьнгара ирс оьцуш, шегара ирс оьцуш, كلالة, ирс эцар, и ду шуна наследство хьаэцар. كلالة ша буквально слабость боху ду. كلالة боху ду, да-нана доцуш, я бераш доцуш верг ву, и цуьнгара наследство хьаоьцуш ю, كلالة олу цунах. То есть да-нана дац цуьнан, цхьаъ велла, да-нана дац цуьнан, я бераш дац цуьнан. То есть йижи-вежи иштта бу цуьнан, ну, хьала а ваха цхьа а вац цуьнан, короче. Иштта нагахь санна цхьаьнгара наследство хьаоьцуш ялахь, и вала а велла. أو امرأة, я зуда ялахь, وله أخ أو أخت, цуьнан ваша я йиша диснехь, فلكل واحد منهما السدس, каждыйчунна шестой часть хуьлу боху, стаг валахь, зуда ялахь. فإن كانوا أكثر من ذلك, нагахь санна уьш кхин дукха балахь, فهم شركاء في الثلث, уьш третий часть дуй, и цу юкъахь бу уьш боху, каждыйчо третий часть хьаоьцур ю. То есть каждыйчунна третий часть дуй, иза юкъа йоху царна юкъахь. من بعد وصية يوصى بها أو دين, весет кхочушдинчул тӀехь. Декхар дӀаделлачул тӀехь. غير مضار, цхьанне зен ца деш, боху ду шуна. غير مضار, цхьанне зен ца деш, то есть весет, лечо весет дечу хенахь, غير مضار боху. То есть зен ца, хӀунда аьлча третий часть аьлла, сов весет дан йиш яц цунна, лечу хьоле ваьлла волуш. وصية من الله, Аллахьигара весет деш ду хӀара, хӀинца вай дийцинарг, цуьнгара весет ду хӀара вайга, то есть цуьнан приказ ду боху ду-кх. والله عليم حليم, Аллахь массо а хууш, собаре ву. Так, وإذا كان الميت لا آباء له ولا أولاد، وهذا معنى الكلالة. Нагахь санна веллачун дай ле бераш дацахь, хӀара ду маьӀна калала бохучун бах. وورثه بعض الأقارب كالأخ أو الأخت من الأم. ТӀаккха цун наследство хьаоьцуш цхьа гергара нах балахь, цхьаберш, ваша велира из, или йиша елира из, من الأم, ненах, ден-ненах йолчу, именно ненах ваша ву-кх цун. С материнской стороны, короче. Массо а агӀор воша вац, цуьнан да цхьаъ вац, короче. Иштаниг вохуьйтуш ву. فلكل واحد منهما السدس. Каждый чуна шестой да хир ду. فإن كان الإخوة والأخوات من الأم أكثر من واحد. Нагахь санна и вежарий, и йижарий ненах болу кхин дукха балахь, فإنهم يقتسمون الثلث بالسوية. Цара и третий часть, и юкъара ю шайна юкъахь бах, поровну. ذكورهم وإناثهم في القسمة والاستحقاق سواء. ТӀаккха тегарий, зударий, и декъарехь, тӀаккха шен йогӀуг заслужить ярехь цхьатера бу. لقوله سبحانه شركاء. Шуракаъ бохург ду, соучастники бохург ду-кх иза. И аьлла дера Аллахо. والشركة تقتضي المساواة. ТӀаккха и шарика ду, и соучастие бохуш долу хӀума цхьатера хилар дерг бах вай, массо а цхьатера хила деза. И третий часть царна юкъахь поровну дӀасхуьлуш ду-кх. وهذه القسمة تكون بعد تنفيذ الوصية وقضاء الدين. ХӀара декъам, хӀара дӀасадекъар хуьлуш ду весет кхочушдинчул тӀаьхьа, декхар дӀаделлачул тӀаьхьа. ويشترط في الوصية أن تكون للمصلحة. ТӀаккха шарт ду иза весетехь маслахьат долчу агӀор хьаждар, маслахьат долчу кепара и далар. لا بقصد حرمان أحد من الورثة. То есть хьан дагахь а доцуш, хьан верасех цхьаъ а цуьнгара хӀума дӀахадо ца лаьаш. Хьирман цхьа хӀуманах дӀахадо. أو الإضرار به, цуьнца зе дан ца лаьаш. كأن يوصي بأكثر من الثلث. Например, весет дарца третий часть ял сов, яьккхина весет дара уже нийса дац иза. То есть весет дан одна третья часть бен Ӏайра йиш йолуш вац хьо весет деш. هذه وصية الله إليكم. ХӀара Аллахо шуна дина весет ду. ومن رحمته تعالى أنه لا يعجل العقوبة لمن خالف أمره. ТӀаккха Аллахьан къинхетамах ду, цо наказание сиха ца яр шен амрана дуьхьал ваьллачун, ша де бохучун дуьхьал ваьллачун. То есть Хьалим. تلك حدود الله, хӀорш Аллахьан дозанаш ду. ومن يطع الله ورسوله, мила валахь Аллахьан элчанна тӀехь хилларг, يدخله جنات, Аллахо ялсаманаш чу вотур ву и, تجري من تحتها الأنهار, шен лаххула татолаш лелаш йолу. خالدين فيها, цу чохь даим хир болуш хьолахь хир бу уьш, وذلك الفوز العظيم, хӀара боккха толам бу. أي هذه الأحكام المذكورة. ХӀинца вай хьехийна долу ахкамаш, законаш. شرائعه التي هي كالحدود. Аллахьан законаш ду уьш, التي هي كالحدود لا يجوز مجاوزتها. Цхьа дозанаш санна ду уьш, ахча шайн тӀехвала йиш йоцуш. ومن يطع أمر الله وأمر رسوله, мила валахь Аллахьана, элчанна тӀехь хилларг, يدخله في الآخرة حدائق وبساتين. Аллахо эхартахь ялсаманаш чу ботур бу уьш. تجري من تحت قصورها أنهار الجنة. Шен чохь йолу болчунан цӀеношан лаххула татолаш лелаш. ماكثين فيها أبدا, даим цу чохь хир бу уьш, وذلك هو الفلاح العظيم, хӀара боккха толам бу. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده, мила валахь Аллахьана, элчанна Ӏеса хилларг, ويتعد حدوده, таӀадда тига ду шуна, ятаӀадда дара иза, хӀокхахь жазмехь деана ду, ومن يعص, цунах хьадуьйцуш ду иза, если аьлла маьӀна ду хӀокхахь. ТӀаккха цуьнан дозанашна тӀехвалларг мила валахь, يدخله نارا خالدا فيها, Аллахо жоьжахати чу вотур ву, даим цу чохь хир волуш, وله عذاب مهين, иза сийсазвеш Ӏазап хир ду цунна. أي ومن يخالف أمر الله وأمر الرسول, мила валахь Аллахьан, элчанна дуьхьал ваьлларг, ويستهزئ بأحكام الله, Аллахьан законашца ца ваьш, цех ца ваьшшаг, مستحلا لما حرم الله, Аллахо хьарам динарг хьанал деш, يدخله نارا هائلة عظيمة, жоьжахати чу вотур ву иза, ужасающий йолу, йоккха йолу. يخلد فيها, даим цу чу хир ву иза, ولا يخرج منها أبدا, цӀа ара вер вац цу чура, وله عذاب عظيم, цунна чӀогӀа Ӏазап хир ду, مع الإهانة والإذلال, сийсаз хиларца. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم, шух зина динарш шун зударшах. فاستشهدوا عليهن أربعة منكم, царна тоьшалла деш виъ валаве боху, цара дина аьлла. فإن شهدوا, нагахь санна цара тоьшалла дой виъ таг, فأمسكوهن في البيوت, уьш шайн цӀенош чохь совцабойлаш, حتى يتوفاهن الموت, уьш валаро хьаэццалц, أو يجعل الله لهن سبيلا, я АллахӀа царна цхьа кхин некъ гайталц. ХӀара мансух ду хӀара аят. То есть вначале дуй зина дича сразу и хӀинца дош долу хьукам ца хилла, цкъа хӀара хилла. То есть цундела бах АллахӀа хьат أو يجعل الله لهن سبيلا, цкъа хӀара лийба, шайн чуьра ара ца болуш чохь бит, или, то есть АллахӀа царна цхьа кхин некъ баккхалц боху. То есть АллахӀа воккхуш сразу хьахайтина ша кхин некъ боккхур буй. أي والنساء اللواتي يزنين, зина деш болу зударий, ويفعلن الفعلة الشنيعة, боьха хӀума деш болу зударий, المتناهية في القبح, предельный йолу шен боьхаллехь, и боьха поступок ю, وهي فاحشة الزنا, иза и боьхалла, и зина ю. فاطلبوا, аша лахийла, أن يشهد على ذلك أربعة رجال. Иц хӀуманна тӀехь тоьшалла деш виъ таг хуьлуьйтуш и агӀо бойла аша боху. من المسلمين العدول الأحرار, бусалба нахах дика нийса болуш болу, тӀаккха лайш боцуш берш, свободный. فإن ثبت بطريق الشهود جريمتهن, нагахь санна церан преступлени, тӀаккха выяснить ца динехь, ица путём этих свидетелей, فاحبسوهن في البيوت, уьш шайн цӀенош чохь совцабойлаш, حتى يقبض أرواحهن ملك الموت, церан синош малакул-мовт хьаэца, то есть хьаэца, то есть уьш баллалц. أو يجعل الله لهن مخرجا من الحبس, я АллахӀа царна кхин агӀо баккхалц и чуьра ара бовлуьйтуш. بما يشرعه فيهن من الأحكام. То есть, ара муха бовлуьйтур бу уьш кхидолу церан хьокъехь законаш юкъадахалц. وكان هذا الحكم في أول الإسلام. ХӀара хьукма ислама хьалхенаш, начале ислама дара. ثم نسخ, юха насх дира цунна, то есть аннулировать дира и аят, بالحدود التي ذكرها الله في سورة النور. Хьудуд царна, то есть наказанеш царна хьахийна йолу АллахӀа Суратун-Нур чохь. Уьш хӀун ю? الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مائة جلدة. Зина дина зуда таг царна аша гӀаж тохийла сто раз боху. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما, шух, юха иштта боху, шух и зина динарг шиъ таг зуда, царна цхьа зе дойла аша боху. فآذوهما, зе бохург ду, цара шаьш динарг боьха хӀума дуй хууш, цхьа паргӀат ма битӀуьш, цхьа Ӏиттарш е царна, шаьш динарг боьха хӀума дуй хаийта царна боху. فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما, нагахь санна цара тоба а дина, цул тӀаьхьа дика хилахь, Ӏад битӀуьш боху. إن الله كان توابا رحيما, АллахӀ баккъал тоба къобал деш, къинхетаме ву. أي والبكران اللذان, бикрони боху хӀокхахь таг, бикр бохуш, марехь хилазег ю. То есть, марехь хилаза болчара иштта боху ву тафсиран, ну, кхечу агӀо аьллаш ву шуна. То есть таг, зуда и динаг, اللذان يفعلان الفاحشة, хӀара зина дина берш, فآذوهما بالتقريع والتوبيخ والضرب. Царна хало йойла аша, царна довдарца, царна тохарца боху. فإن تابا عن الفاحشة, нагахь санна цара тоба дахь иза боьхаллехь, وأصلحا سيرتهما, шайн лелар цара нисдахь, فكفوا عن الإيذاء لهما, царна зе дарх юхадовла, فإن الله سبحانه مبالغ في قبول توبة العبد واسع الرحمة والفضل. АллахӀ тӀех сов ву къобалдарехь шен лайна тоба. رأى, къинхетам боккха болуш ву, шен милость йоккха йолуш ву. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة. Баккъала тоба АллахӀан къобалдар тӀехь ду, хьан ду, хьан тӀеш ду цо и къобал тоба? للذين يعملون السوء بجهالة. Ицу нахана гӀониг деш берш, بجهالة, шайн жахӀлан чохь болу дела. То есть любой къа латош волу стаг ша жахӀил ца латор дац. То есть ицу хӀуманна тӀехь жахӀил ву уже къа латош волу стаг. ХӀокхахь вицвелла боху дац шуна. Вицвелла, хӀунда аьлча хьо а вицвелла динарг Аллахо къа лоруш ма дац, и дац хӀокхахь деш дерг. То есть любой адам къа латош ву иза, жахӀала ю цуьнца. Ицу меттехь. То есть лату обычно къа латош верг ву иза, кхидӀа, ثم يتوبون من قريب боху. Юха цул тӀаьхьа тоба до цара боху, сразу. فأولئك يتوب الله عليهم. Ицу нахана Аллахо церан тоба къобалдийр ду. وكان الله عليما حكيما. Аллах массо а хууш, хьикматехь ву. أي إنما التوبة المقبولة عند الله. Аллахо къобалдеш долу тоба, لمن فعل المعصية عن سفه وجهالة. ТӀаккха цуьнан ду, и мила ву, Ӏеса линарг ву иза шен Ӏовдал хилар бахьана долуш, وشعر بخطئه, юха ша латийна долу къа хаало цунна, ма паргӀат бу-кх ас бинарг аьлла. وندم على ما حصل منه, юха дохко волуш шегара даьлла долу хӀуманах, хӀума бахьана долуш. فتاب سريعا وأناب. Сразу тоба до цо, تاب أناب цхьа маьӀна ду. فأولئك يتقبل الله توبتهم. Ицу нахана Аллахо тоба къобалдийр ду. وكان الله عليما بخلقه حكيما في صنعه. Аллах ша кхоьллина долу хӀума дойуш ву, я ша деш долу хӀуманехь мудрый ву. وليست التوبة للذين يعملون السيئات. Тоба дац хьуна къинош летош болчу нахана, حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. Так что царна валар тӀедеанчу хенахь, тӀаккха олу цо: «ХӀинца тоба дина ас». Иштта тоба Аллах къобалдеш дац боху. أي وليس قبول التوبة لمن أغرق في الإجرام. Тоба къобалдар хир дац къинош летарна буха ваханчун. وانتهاك محارم الله. Дела, Аллахо хьарам дина долу хӀумаш дохадеш волчун. وبقي مستمرا عليها. Кхин сацо цаьрца соцуш лелош верг. حتى إذا فاجأه الموت, так что цуьнан цхьа резко валар тӀедеъча, تاب إلى ربه وأناب, тоба до цо. فهذه توبة الملجأ الذي شاهد أمارات العذاب. ХӀара тоба принуждённый ду боху. Принудительный тоба ду хӀара, валарна билгалонаш гучуяьлла волу и стаг. Цуьнан принудительный вуй, вот, цуьнан хьал ду хӀара уже, то есть лоруш дац иза. وهي غير مقبولة عند الله. Иза Аллахо къобалдеш дац. ولا الذين يموتون وهم كفار. ТӀаккха хӀокхеран тоба къобалдеш дац, уьш бу уьш леш берш керста болуш. أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Ицу нахана аса лазаме Ӏазап кечдина. أي وليس قبول التوبة أيضا, тоба къобалдар иштта хир дац, لمن مات على الكفر, куфрал тӀехь веллачун. فلا تقبل توبته عند الاحتضار. Цуьнан тоба къобалдеш дац, и лечу хенахь, ихьтидар лехана тӀекхаьчча, и хан юкъе. فأولئك المذكورون من الفريقين, хӀинца хӀара ши группа вай хьехийна болу, هيأنا لهم عذابا مؤلما موجعا هو عذاب الجحيم. Царна аса лазаме Ӏазап кечдина, иза жоьжахатин Ӏазап ду. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها. ХӀай бусалба нах, шуна хьанал дац, шуна мегар дац, шуна зударий завещание йолуш, вовшийн завещать беш, и хӀума лело мегар дац шуна боху царна ца лаьашшехь. То есть, царна хӀун деш хилла, цхьана зуда, стаг велча, и зуда цунна гергарчу наха шайна луьйш хилла, цхьана хӀума йолуш санна, и хӀума лело мегар дац шуна боху. ولا تعضلوهن, царна цхьа халонаш ма лелае боху, لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن. ТӀаккха шу дисархьама аша царна делла долу, цхьадолу хӀума шайна хьа а оьцуш, уьш дӀа а боьцуш, то есть нагахь санна зуда ахь йитинехь цуьнгара хӀума хьаэца йиш йолуш вац, амма зуда дӀаяхана хьоьгара, цуьнгара мах хьа а хьаэца йиш йолуш ву, я беллаг. То есть и хӀума ма леладе боху. То есть хӀора цара хӀун деш хилла, мелла буьту ца олуш санна, уьш шаьш дӀабоху хьоле бохуш хилла, тӀаккха ша дӀайоьдуш хилла цуьнгара, хьуна хӀума йогӀу дера, и хӀума ма леладе боху. إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. Цара цхьа билггала боьха хӀума цаьргара даьлла дацахь боху. Уьш хьийза ма бе, тӀаккха иштта хӀума далахь, тӀаккха хьан ма тоху хьийза бе, дов дан деза царна. أي لا يحل لكم أن تجعلوا النساء كالمتاع. Цхьа хӀума йолуш санна зударий бар мегаш дац шуна, ينتقل بالإرث من شخص لآخر. ТӀаккха передаваться деш, как наследство, цхьаьнгара вукхуьнга. وأن ترثوهن بعد موت أزواجهن. ТӀаккха иштта мегар дац шун, уьш как наследство санна хьаэца, хӀусамдайш беллачул тӀехьа. فتتزوجوا بهن كرها عنهن, тӀаккха уьш шайна бала беш царна ца лаьашшехь. ولا تعضلوهن, царна хало ма е, أي ولا يحل لكم أيها الأزواج أن تمنعوهن من الزواج. Шун мегар дац шун, хӀай хӀусамдайш, церан, уьш юхабетта, уьш шайн браках. То есть нормально бахийта уьш бах шайца. أو تضيقوا عليهن, иштта царна хало ма е, لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن من المهر. Шу дисархьама, аша царна делла дола, таммагӀа хинна делла дола ахчанах цунах цхьа дерг шайна а дуьтуш. إلا أن تكون المرأة ناشزا. Зуда нагахь санна ша цхьа сацам боцуш дӀадуьтуш, кхеташ волуш, цхьа Ӏовдал ца деш, цхьа нашиз, цхьа аьлларг ца деш ерг ду. تريد فراق زوجها, шен хӀусамда Ӏадуьтуш лаьаш. فيأخذ منها, тӀаккха цо хьаоьцур ю цуьнгара, بعض ما أداها من المهر. Цунна белла болу таммагӀа хинна ахчанах цхьа дерг хьаоьцур ду цо тӀаккха шена бах. قال ابن عباس. Ибн Ӏаббас боху: كانوا في الجاهلية إذا مات الرجل جاء قريبه فألقى ثوبه على المرأة. Цхьа стаг велча, цуьнан гергарниг вагӀара, тӀаккха цуьнан хилла йолу зудчунна тӀе бедар кхоссара цо бах, то есть цуьнан са юхь боху дукха церан. فمنعها من الناس, нахах юхатухура цо иза, то есть шайн паргӀат дӀалела ца йитара цо. فإن كانت جميلة تزوجها, хаза елахь шена ялайора цо, وإن كانت دميمة حبسها حتى تموت فيرثها, или فيرثها. ТӀаккха дамима бохург хаза йоцуш ерг ю, иштта хилча, цо сацора иза яллалц, юха цуьнгара ирс хьаоьцуш. وإن شاء زوجها غيره وأخذ صداقها. Шена лиъча кхечунна маре а гӀоьттура цо, тӀаккха цунна таммагӀа хинна делла ахча шена дитар бах. أي مهرها, садакъ, махӀар ю. فنهى الله المؤمنين عن ذلك. АллахӀа ца магийна царна и лело. وعاشروهن بالمعروف, цаьрца хаза Ӏе, فإن كرهتموهن, нагахь санна шуна уьш ца безахь, فعسى أن تكرهوا شيئا, хийла мега шуна цхьа хӀума ца деза, ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. АллахӀа иза хӀуманехь дуккха шуна дика деш. Иштта хила мега, цундела сиха ма ло зударий бита бах. أي صاحبوهن بالمعروف, цаьрца дика хила. الذي أمركم الله به, АллахӀа шуна амар ма дарра. من طيب القول, то есть хаза дош аларца, والإحسان إليهن, царна дика дарца, بالأقوال والفعال. ТӀаккха словами и действиями. ولا تضرب الوجه, цуьнан бетах ма тоха зудчун бах. ولا تقبح, иза цунна цхьа боьхамаш ма йийца. ولا تهجر إلا في البيت, и Ӏад ма йита, цӀеначохь вай ваша бен. То есть дов далий, цӀеначуьра ара ваьлла Ӏа ма гӀо, хьайн цӀеначохь букъ тоха, тоша бала бах. كما وضحه عليه الصلاة والسلام, элчано и объяснить ма дарра. فإن كرهتم صحبتهن, нагахь санна цаьрца Ӏа шуна лаьаш лацахь, فاصبروا عليهن, собаре хила цаьрца, واستمروا في الإحسان إليهن, царна дика дарехь даим хила, дика деш хила, ولا تطلقوهن, уьш Ӏад а ма бита, فعسى أن تنقلب البغضاء إلى محبة, хила мега, и шуна и цаьрца болу ца безам безаме хьовза мега и бах. وأن يرزقكم الله منها ما تقر به أعينكم. АллахӀа церах шуна цхьа хӀума дала мега, шу цунах самукъадер долуш бах. من الذرية الصالحة, то есть бераш доьзал дукха, дика йолу. وهذا إطماع للرجال بالفضل الكبير. ХӀара АллахӀа еш соблазнение ю, боккха шуна дика, доккха боккха мела хир бу аьлла тегаршна. إن صبروا على أزواجهن, нагахь санна уьш собаре хилахь шайн зударшца, حتى مع الكراهة لهن, шайна уьш ца безахь, وما أعظم رحمة الله بالنساء, ма чӀогӀа боккха-боккха АллахӀан къинхетам зударшца болу, حيث أمر الرجل بعدم التسرع في الفراق لها. Так что АллахӀа омар динарг стагана сиха ма лу аьлла, зуда йитарехь. فلا يدري الإنسان, адамна ца хаьа, أين يكون الخير له, мичахь хир ду цунна дика. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج, нагахь санна шуна зуда хийца лаахь, то есть цхьаъ дӀаяхийтина кхиниг ялуш шу лаьаш ду, например, وآتيتم إحداهن قنطارا, дӀайоагӀача йолчунна къинтӀар де лакхташ дукха даьхни далахь цунна, فلا تأخذوا منه شيئا, хӀума хьа ма эцалахь цун чура, хьа ма эцалаш. أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا, аша хьаэцаргда и бухӀтанца, то есть пуччанца, доккха ала тӀа, то есть и хьаэцар бухӀтан да боху. То есть шуна догӀуш доцуш хьаэцаргда аша, пуч бохуш ву, кегош бу. أي وإن أردتم أيها المؤمنون, шуна лиъча, бусалба нах, نكاح امرأة مكان امرأة طلقتموها, цхьа зуда яло кхечу зудчун метта аша йитина йолу. وكنتم قد دفعتم لها مهرا كبيرا يبلغ القنطار وهو المال الكثير الذي لا يعد. ТӀаккха аша царна дӀа и юьтуш йолчунна аша дала а деллехь, боккха там мах ахча, يبلغ القنطار, къинтӀаре кхочуш, وهو المال الكثير, дукха даьхни ду, الذي لا يعد, дага а ца далуш боху дуьйцу. Ну, в переносном смысле. فلا تأخذوا من ذلك المهر شيئا, ахчанах хӀума хьа ма эцалаш, فإنه حق خالص للمطلقة, иза хьакъ ду шуна цӀена йитина йолу зудчун. أتأخذونه باطلا وظلما, нийса доцуш, зуламца хьаэцаргда аша и мах. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. Аша муха хьаэцаргда и, в то время как уже шу аша совокупиться дина боху ду шуна, أفضى, овший чучу тахар ду. ТӀаккха цара шуьгара чӀогӀа хила йолу договор хьаэцна хилча. То есть договор хьаоьцуш, зуда, ахьа хьо сан гӀуллакхе хьожур ву, массо а ма дийр ду аьлла, иштта оьцуш ма яц зуда маре. استغراب وتعجيب من العدوان على مهور النساء. Тамашийна хетар, цец валар ду хӀокхахь еш йолу несправедливостах, зударшна луш долу даьхни тӀехь. أي وكيف تأخذون ما دفعتم لهن, аша муха хьаоьцург ду царна дӀаделларг, والحال أنه قد وصل بعضكم إلى بعض, в то время как вы уже чучу дахана шу, بطريق الخلوة, то есть путём уединения, والاستمتاع الجسدي بهن, и путём полового сношения боху ду иза. فنلتم منهن اللذة والشهوة, церах аша шайн мерза мел долу хӀума хьаэцна, وقضيتم منهن الوطر, аша шайн дегӀан лаам цаьрца чекхбаьккхина аша, тӀаккха цул тӀаьхьа уже ахча хьа ма эцалаш боху. قال ابن عباس, Ибн Ӏаббаса боху, الإفضاء, то есть أفضى, и إفضاء. И хӀун боху ду? في هذه الآية, хӀокху аятехь деана долу, معناه الجماع, جماع ю. ولكن الله حيي كريم يكني, амма АллахӀ эхь хеташ, лераме ву, يكني, тӀаккха, другими словами, хӀума дуьйцуш ву иза. То есть намёками боху ду يكني. كنى يكني, أي يأتي بالكناية, то есть намёк ю, и цаьрца къамел до цо. بدل اللفظ الصريح, нийса долу, прямой долу дош ца олуш. وهذا من لطائف الكنايات, хӀара уггар хаза кинаятех кинаят ю, то есть намёкашах. وأخذن منكم ميثاقا غليظا. Иза зударша шуьгара хьа ма эцна тӀаккха чӀогӀа хила йолу, хьаэцна шуьгара чӀогӀа хила долу договор. أي أخذن منكم عهدا وثيقا مؤكدا, чӀогӀа долу, чӀагӀдина долу шуьгара дош хьаэцна цара. هو العقد الشرعي عقد النكاح. Иза шарӀехь долуш долу Ӏакъд ду, договор ду, иза договор замужества, брака ду иза. وهو الذي أشار إليه النبي عليه الصلاة والسلام بقوله في حجة الوداع. Иза АллахӀан Элчано, عليه السلام, шен тӀе указание йинарг ду, шен дешца, Хьаджатул-Вадаъехь, тӀаьххьара динчу хьаджехь: اتقوا الله في النساء, Делах кхералаш, касательно ваших жён, فإنكم أخذتموهن بأمانة الله, уьш аша хьаэцна бу шуна замуж, بأمانة الله, Делан аманатца, то есть АллахӀ егӀош бохург ду иза. واستحللتم فروجهن بكلمة الله, رواه مسلم. Церан половой органаш хьанал йина аша, بكلمة الله, Делан дешанца. أمانة الله бохург ду, АллахӀан аманат бохург ду, то есть ислам динехь вайн зударий балош, Дала ма бохху балош бу уьш. То есть Дала аьлла долу дешнаш санний, Дала луш долу аманат санний балош бу и зударий, то есть ларбийр бу, массо а хӀума дийр ду, Дала боху цундела вай дийр ду бохуш балош бу, то есть иштта балош бу уьш и зударий, со юкъа ваьлча боху АллахӀа. ТӀаккха чекхдолу боху. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.